Tha cruaidh fheum air deagh phrògraman airson Channel Gàidhlig, airson BBC Alba, agus tha sinn a' dèanamh barrachd phrògraman airson Channel na tha craoladair sam bith eile ann an Alba. Agus 's e sin, tha an cothrom as fheàrr a bh' ann riamh airson daoine òga le Gàidhlig ann a-nis. Tha mi a' smaoineachadh gu bheil ceithir roinnean ann. Tha roinn naidheachdan ann, 's e sin a bhith a' togail 's a bhith a' lorg naidheachdan air feadh nan coimhearsnachdan agus a bhith gan deasachadh airson a dhol a-mach air radio, television no fiù 's air-loidhne. Tha raon obraichean ann an lùib a bhith a' dèanamh phrògraman àbhaisteach, 's e sin eadar prògraman aithriseach, prògraman ciùil, prògraman spòrs, 's e raon gu math farsaing a tha sin. Tha raon eile ann a thaobh a bhith a' craoladh na prògraman a thathas a' dèanamh agus a bhith a' craoladh na naidheachdan. Agus mu dheireadh, tha mi a' smaoineachadh gu bheil raointean ùra a' fosgladh a-mach taobh a-staigh nam meadhanan ùra, 's e sin a' tighinn air an làimh agus air-loidhne. Son a bhith ag obair anns na meadhanan Gàidhlig, tha sgilean cànain fìor riatanach, agus 's e sgilean cànain a dh'fheumas daoine, feumaidh iad a bhith fileanta, feumaidh iad a bhith fileanta ann a bhith a' bruidhinn Gàidhlig agus a' sgrìobhadh Gàidhlig. Is chan e a-mhàin sin, dìreach fileanta agus comasach iad fhèin a chur an cèill, dà chuid ann an sgrìobhadh agus ann an còmhradh. Tha riochdaire, 's e, tha e a' gabhail uallach sgioba agus a' gabhail uallach pròiseact no prògram no sreath phrògram. Bidh mise ag obair ann am prògraman Gàidhlig seo aig a' BBC, a tha mi nam riochdaire air prògraman aithriseach mar as trice. Agus tha sin a' gabhail a-steach diofar sheòrsaichean prògram. Tha spòrs ann, tha ceòl ann, tha diofar chuspairean mar sin. Tha mi cuideachd air a bhith ag obair air prògraman mar Eòrpa, tha a' gabhail gnothaich ri cùisean Eòrpach, tha gach seachdain. Tha mi a' smaoineachadh gur e an rud as bunaitiche a chanainn gur e, ag obair air roinn na Gàidhlig, gu bheil sgilean Gàidhlig, gu bheil sgilean sgrìobhaidh Gàidhlig, sgilean labhairt Gàidhlig, agus sgilean mar sin gu math cudromach. Cuideachd, tha mi a' smaoineachadh gum feum thu a bhith deiseil is deònach dìreach rud sam bith a dhèanamh aig a' chiad char co-dhiù, gu bheil thu a' gabhail ùidh ann an diofar chuspairean, diofar rudan, dìreach a' gabhail ùidh san t-saoghal mu thimcheall ort. Uill, nam obair mar rannsaiche, mar a shaoileadh tu, tha tòrr rannsachaidh ri dhèanamh, agus tha sin a' gabhail a-staigh rudan mar bhith a' cur air dòigh làithean filmeadh, dèanamh cinnteach gu bheil cead againn a bhith a' filmeadh ann an diofar àiteachan, a' bruidhinn ri na daoine a tha gu bhith a' gabhail pàirt. Agus cuideachd, gu h-àraidh nuair a tha clann an sàs anns an fhilmeadh, tha obair phàipeir ri dhèanamh. Tha cothrom agam a bhith beagan cruthachail nam obair nuair a tha sinn a' dèanamh prògraman, 's a bhith a' tighinn an àirde le beachdan airson prògraman ùra uaireannan agus airson prògraman a tha stèidhichte mar-thà. Agus cuideachd tha sinn a' dèanamh rudan diofraichte gach latha. Ma bha cuideigin airson obair fhaighinn anns na meadhanan Gàidhlig, chanainn-sa gum bu chòir dhaibh a' Ghàidhlig aca leasachadh cho math 's as urrainn dhaibh, oir tha an cànan na dhòigh uabhasach math faighinn a-staigh dhan ghnìomhachas sa chiad àite. Cuideachd, nuair a tha cothrom sam bith aca air eòlas obrach fhaighinn, gu bheil sin air leth feumail airson obair fhaighinn. Nuair a tha làrach-lìn ùr ga thogail, bidh aig riochdaire ris an teacsa, na dealbhan, na faidhlichean bhidio agus na faidhlichean fuaim a chruinneachadh. Ma tha feum stuth ùr a chlàradh, seallaidh riochdaire ris sin cuideachd. Bidh na goireasan sin an uair sin a' dol gu dealbhaiche agus còdair, agus bidh an sgioba ag obair còmhla gus an làrach-lìn a tharraing ri chèile. Feumaidh daoine comas labhairt, sgrìobhaidh agus leughaidh sa Ghàidhlig a bhith aca airson na h-obrach seo. Chanainn ri daoine aig a bheil ùidh anns an t-seòrsa obrach seo, iad a smaoineachadh an e obair dhealbhachaidh, obair còdaidh no obair riochdachaidh làrach-lìn a b' fheàrr a chòrdadh riutha, agus cùrsaichean agus cuspairean a thaghadh a rèir. Bhiodh cuspairean mar Gàidhlig agus coimpiutaireachd feumail, chanainn. Uill, tha na meadhanan Gàidhlig a' tairgsinn do dhaoine aig a bheil comas na Gàidhlig, 's e a' chiad chothrom teansa fhaighinn a-staigh. Tha sin gu math follaiseach ann an roinn nan naidheachdan, mar eisimpleir, far a bheil a' mhòr-chuid den fheadhainn a tha a' togail nan naidheachdan 's ag aithris aig prògram naidheachdan air an t-seanail, tha iad òg, no tha iad air ùr-cheumnachadh a-staigh dhan a' ghnìomhachas, agus tha iad a' faighinn cothrom sin nach eil ri fhaighinn anns na meadhanan ann an saoghal na Beurla ann an Alba. Uill, iomadach sgil cànain a dhìth às an obair seo. 'S e am prìomh rud, 's dòcha, a bhith comasach air rudan nach eil, 's dòcha, dualach ann an saoghal na Gàidhlig a mhìneachadh ann an Gàidhlig. Mar eisimpleir, ma tha sinn a' bruidhinn air sgeulachdan science no sgeulachdan poilitigeach, far nach eil, 's dòcha, briathrachas againn gu h-eachdraidheil ann an Gàidhlig. Feumaidh sinn sin a mhìneachadh ann an dòigh a tha soilleir agus sìmplidh dhan a' luchd-amhairc agus dhan an luchd-èisteachd. A thaobh sgilean eile, chanainn gur e ùidh ann am politics agus ùidh ann an obair-naidheachd agus ùidh ann an naidheachdan a tha a' dol gu cunbhalach anns an sgìre againn, an rud as cudromaiche. Ach a bharrachd air sin, dìreach ùidh ann an daoine agus ùidh ann an sgeulachdan dhaoine. Agus ma tha ùidh agad ann an sgeulachdan agus ann an daoine, chanainn nach tèid thu fada ceàrr san obair. Deireadh an latha, 's e sgilean pearsanta, dè na sgilean a th' agad fhèin, dè na neartan a th' agad fhèin gu pearsanta a bheir thusa chun an obair. Is gun ionnsaich thu tòrr dha na sgilean eile agus togaidh tu iad tron an dreuchd, agus tha na sgilean pearsanta a thaobh craolaidh gu math, gu math bunaiteach, 's e sgilean comas a bhith a' bruidhinn agus a bhith a' tuigsinn dhaoine agus cuideachd thu fhèin a chur an cèill. 'S e rud as fheàrr leamsa mun obair-sa a bhith ag obair gu dlùth còmhla ri daoine le diofar sgilean airson làrach-lìn ùr a thoirt gu bith. Tha measgachadh mòr de rudan agam ri dhèanamh gach latha agus tha e na thlachd dhomh a bhith a' cleachdadh Gàidhlig nam obair làitheil. Tha mi a' smaoineachadh gur e rud as fheàrr leam mun obair seo, 's e nach eil e coltach ri obair àbhaisteach eile, obair oifis, 's dòcha, a tha a' maireachdainn bho 9 uairean sa mhadainn gu 5 uairean feasgar. Tha thu a' faighinn a-mach gu faicinn diofar àitean, tha tòrr siubhail ann, tha coinneachadh ri daoine eadar-dhealaichte, 's daoine annasach, 's daoine, daoine èibhinn, 's daoine dìreach tha cho inntinneach agus aig a bheil stòiridhean inntinneach ri innse. Tha mi a' creidsinn gur e rud as fheàrr leam mu dheidhinn an obair a tha seo, 's e gu bheil e eadar-dhealaichte a h-uile latha, chan eil fhios agad bho aon cheann dhen latha chun a' cheann eile dè tha dol a thachairt. Agus tha sin gu math tarraingeach gu ìre mhòr, agus cuideachd a bhith a' coinneachadh ri daoine, agus a' bruidhinn ri daoine 's a' faighinn cothrom, tha e math a bhith a' faighinn cothrom ceistean a chur air daoine nan ùghdarras cuideachd, a bhith a' faighinn gu bonn rudan a tha a' tachairt agus ceistean fhaighneachd agus freagairtean fhaighinn bho dhaoine, a tha an sàs ann an co-dhùnaidhean mòra an latha.